Halò, an dòchas gu bheil sibh uile gu math. Is sinne Duncan agus Rona, 's ann à Drochaid a' Bhanna a tha sinn, ann an Cataibh, agus an-diugh bidh sinn a' dol thairis air an t-òran Thèid Mi Cuide Riut le Rob Donn MacAoidh. 'S e òran èibhinn a th' ann, leis a' bhàrd ag innse do dhuine òg gum bu chòir dha banntrach beartach a bhios ag obair chruaidh a phòsadh. Hello, we're Rona and Duncan, and today we're going to go over a song called Thèid Mi Cuide Riut by the Sutherland bard Rob Donn Mackay. And in the song, the bard is encouraging a young man to find a wife with lots of land and who'll already do all the work so that he can sit back and relax. So we'll sing it for you first, and then after we'll go over the words. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall, 's nì sinn rudeigin mus tig sinn a-nall. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall. 'S duine sona saoghal thu, mas e 's gun dèan i taobh riut, cha bhi dad de shaothair ort ach sìneadh ris na àm. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall, 's nì sinn rudeigin mus tig sinn a-nall. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall. Chan eil clach a' ghàrraidh agad, 's cha bhi taidhir a' mharbhaidh agad, faodaidh tu a' chiad ràith an sin do làmhan chur mud cheann. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall, 's nì sinn rudeigin mus tig sinn a-nall. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall. Chan eil lach no dòrnag uat, no cromainn thèid san ochdradh uat, no paid a gheasaidh closaig thu, no bòrd a thèid na ceann. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall, 's nì sinn rudeigin mus tig sinn a-nall. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall. Oir tha sibh làidir fòghainteach, 's gun dèan na càirdean cobhair thu, gum b' fheàrr leam anns an t-seòmar seo na gobhar agus meann. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall, 's nì sinn rudeigin mus tig sinn a-nall. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall. 'S fheàrr dhut tè a dh'obraicheas, gnìomh na tuath mar thig thu dhi, na òinseach òineach spidseil às do srìoban air a ceann. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall, 's nì sinn rudeigin mus tig sinn a-nall. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall, 's nì sinn rudeigin mus tig sinn a-nall. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall. Rob Donn was from the Mackay country in the north of Sutherland, and the Gaelic they speak there is a slightly different dialect, so you might have noticed that some of the words in this song just sound a bit different. So we'll start with the chorus, which is three lines long, and I'll just read it out for you. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall, 's nì sinn rudeigin mus tig sinn a-nall. Thèid mi cuide riut don bhaile bheag ud thall. Then the first verse is: 'S duine sona saoghalt' thu, mas e 's gun dèan i taobh riut. Cha bhi dad de shaothair ort ach sìneadh ris na àm. And then the second verse. Chan eil clach a' ghàrraidh agad, 's cha bhi taigh ri bharradh agad. Faodaidh tu a' chiad ràith an sin do làmhan chur mud cheann. Third verse. Chan eil lach no dòrnag uat, no croman thèid san ochdrach uat, no paid a gheasaidh closaig thu, no bòrd a thèid na ceann. And then the fourth verse. Oir tha sibh làidir fòghainteach, 's gun dèan na càirdean cobhair thu, gum b' fheàrr leam anns an t-sabhal seo na gobhair agus meann. And then the last verse is: 'S fheàrr dhut tè a dh'obraicheas gnìomh na tuath mar thigeadh dhi, na òinseach dhòmhnach spidealach, 's dos ribean air a ceann. So that's all of the verses, and the chorus is sung between every verse. There's some really good words in there, like òinseach, which is a female fool. And then at the end, you can just go back into the chorus, but if you want, you can do five lines, so you just do a double chorus at the end. And that's it, you've learnt Thèid Mi Cuide Riut.